นี่คือหนองหานสกลนครพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าปานคำพามาชมหนองหานสกลนครได้ แล้วก็สิมาเว้าเรื่องประวัติของหนองหานในตำนานได้ หนองหานนี่มีประวัติ ก็คือตำนานของท้าวผาแดงนางไอ่คำได้ นี่ บริเวณนี้คือเป็น สวนผาแดงนางไอ่กะแม่น สิมีรูปปั้นเพิ่นอยู่ข้างในพู้นได้ แล้วก็รูปปั้นคนโบราณอยู่ในหนองหานนี่ แล้วก็อันหนองหานนี่ก็คือตำนานนางไอ่คำเนี่ย ฮักบ่ได้ หรือว่าเมืองขอมพี่น้องนี่ หนองหานนี่คือเป็นเมืองขอมแต่กี้แต่เก่าพู้นได้ ใต้น้ำลงไปก็สิมีวัดมีวาได้ เขาเจ้าเว้า มีวัดมีพระได้ใต้น้ำพู้น พุ้นละอยู่ทางอันจากบ้านไปทางพุ้นทางนาพุ้นละ เขาเจ้าเว้า มันมีพระมีหยังได้ มีวัดทางใต้น้ำ เขาเจ้าเว้าได้ เขาเจ้าเว้าให้ฟัง สิมีบ้านคนทางใต้ทางนาพุ้นละ สิมีพระ มีวัดจมลงไป ว่าง่าย ในประวัติได้ แล้วก็ทางหน้าก็สิเป็นเกาะดอนสวรรค์ เกาะไม้ไม้นั่นละ คือสิหม่องนั้นมันสิมีเสาเฮือนของนางไอ่คำได้ ยังอยู่ในเสาเฮือนเพิ่นก็ได้ เกาะดอนสวรรค์แล้วสิมีต้นยางใหญ่ แล้วก็สิมีนกพี่น้อง นกยูงได้ กระฮอกด่อนก็มีเนี่ยฮะ แล้วก็รูปปั้นพญานาคหลายได้ ผู้ข้าเคยไปเกาะดอนสวรรค์ ตำนานผาแดงนางไอ่ หรือว่านางไอ่คำได้ ฮักสามเศร้าพี่น้อง ฮักบ่ได้ได้ เนื่องจากอันท้าวพังคีเพิ่นแปลงร่างเป็นคนขึ้นมา เที่ยวในงานบุญของเมืองขอม มาพ้อนางไอ่คำงามหลาย เพิ่นก็เลยฮัก ประวัติ แล้วก็เพิ่นก็ขึ้นมารอบใหม่ ก็คือแปลงร่างเป็นกระฮอกด่อน มาเต้นมาโดดอยู่ในหน้าต่างของนางไอ่คำ นางไอ่คำก็อยากได้อันกระฮอกด่อน ก็เลย สั่งให้อำมาตย์ไล่จับ จับบ่ได้พี่น้อง เมื่อจับบ่ได้ก็สั่งยิง สั่งยิงก็เลยถืกจังหวะท้าวพังคีเผลอพี่น้อง ถืกหน้าน้องยิงตุยทันที ว่าประวัติได้ แล้วก็อธิษฐานจิตให้เพิ่นใหญ่ ชาวบ้านชาวเมืองกินเท่าใดก็บ่เบิด กินกระฮอกด่อน ประวัติมันนะ แล้วก็ทหารขององครักษ์ผู้ติดตามของท้าวพังคีก็เลยลงไปเมืองบาดาล ไปบอกเจ้าเมืองบาดาลว่าลูกชายเพิ่นน่ะถืกอันคนในเมืองขอมนี่ยิงตุย ก็เลยเพิ่นก็ฮ้าย ว่าง่ายๆ ก็เลยรวมไพร่พลของพญานาคขึ้นมาดุดเมืองของ เมืองขอมของผาแดงนางไอ่นี่แหละ ประวัติ จั่งได้มาเป็นหนองหานคู่มื้อนี่ นี่ หนองหานนี่คือเป็นบ้านเป็นเมืองเลยพี่น้อง เป็นเมืองขอมแต่กี้แต่เก่าได้ ประวัติเขาเจ้าเขียนไว้เนาะ อันนี้ตำนาน บ่แม่นในอันว่าเป็นหนองหาน หนองหานคือเป็นบ้านเป็นเมืองพี่น้อง แต่กี้นี่ บ้านเมืองจะว่า ประเทศหนึ่งอะ เปรียบเทียบก็ได้ ประเทศหนึ่งนั่นล่ะ แล้วก็ถืกดุด แล้วก็ถืกพญานาคดุด แล้วก็ถล่มทลาย เหลือแต่เฮือนแม่หม้าย เขาเจ้าว่าเฮือนแม่หม้าย ประวัตินะ แม่หม้ายบ่ได้กิน เพิ่นบ่ให้กิน แม่หม้ายก็เลยเหลือ เหลือแล้วกับเหลืออยู่เฮือนนั่นนางไอ่คำนะ เสาเฮือนนางไอ่คำมันยังได้ ถามเขาเจ้า ซุมที่อันทีมงานของเฮือนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาเจ้าว่ามีได้เฮือนนั่น เสาเฮือนนางไอ่คำยัง พาไปเบิ่งก็ยังอยู่ได้ เสาเฮือนเพิ่นก็ยังได้ เสาเฮือนนางไอ่คำอยู่ในอันบริเวณอันเกาะดอนสวรรค์น่ะมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เสาเฮือนนางไอ่คำน่ะเห็นแต่เสาได้ มื้อนี้มาหนองหานเลยมาเว้าประวัติของ ประวัติของหนองหานพี่น้อง ประวัติพอคร่าวๆ ได้ ใครเห็นในช่องยูทูบหรือเฟซบุ๊กก็สิมีในตำนานประวัติของหนองหาน เมืองหนองหานล่มนี่ ล่มย้อนหยัง ล่มย้อนเพิ่นยิงท้าวพังคี ว่าง่ายๆ ท้าวพังคีตุยก็เลย อันเจ้าเมืองบาดาลเพิ่นก็เลยฮู้ เพิ่นฮ้ายก็เลยขึ้นมาถล่มเมืองขอม เลยกลายเป็นหนองหานคู่มื้อนี่แหละ หนองหานสกลนคร ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าปานคำพามาชมก็เลยมาเว้าเรื่องประวัติหนองหานสกลนคร เมืองหนองหานล่มย้อนยิงกระฮอกด่อนท้าวพังคี